আসসালামু আলাইকুম এভরিওয়ান, আশা করি আপনারা সকলে ভালা আছইন, আর আমি আলহামদুলিল্লাহ ভালা আছি। আজকে আপনারার লাগি একটা, আপনারার লাগি নায়, আমার লাগি, আমি সেহরির লাগি একটা রেসিপি বানাইরাম, শ্রিম্প। যারা কিং প্রন, প্রন, ওটা যে যেটা কইন, কইন আর কি, ইছা, তো যেটা কইন অটো। তো ওটা দি আজকে রানমু। আর মনে মনে প্ল্যান আছিল যেনে রানরাম, তুলতাম নায়, পয়লা মনে করছিলাম, বাদে কই তুলিলাই দুনো কিতা ভিডিও একটা। তো সেহরির লাগি রানরাম। এখন আমি আইস ছুটাইমু অকটার, দেখরা কিলাখান ছুটাইরাম। গরম পানি ওলাখান সিঙ্কো থইয়া গরম পানি ওলাখান ঢালবা, দেখবা পানি ইজি খুলি যায়। জানি না সকলে কিলা করইন। সো মেইন কথা অইছে, ইটার লাগিও নায়, মেইন কথা অইছে আমি থুড়া মাততামও, আপনারার লগে থুড়া গপশপ করলাম, অকটার লাগিও ভিডিও বানানি আমার মেইন উদ্দেশ্য যেটা কয় অকটা। সো আপনারারে দেখাইরাম, তো দেখাইরাম তো, তো নাই নি। তো আমি কিতা করছি, অকটা রানতাম আসলাম। তো আমি পয়লা আর কি আমার টাইটেলর মাঝে লেখা দিতাম আসলাম যেনে কিতা, একটা ছোট্ট হান্ডির মাঝে, টাইটেল ওলা অইতো আছিল যেনে একটা ছোট্ট হান্ডির মাঝে কিলাখান আমি কিং প্রন ভুনা কররাম বা শ্রিম্প বা ইছা বা যেটা কই একটা কররাম আর কি, যেলা টাইটেল আমি লেখি আর কি, ওলা কইতাম আসলাম। পরে আমার মাইন্ড চেঞ্জ অইয়া আমি কই তে কিতা, দিলাই দুনো আর একটা, যেটা দিছি ওখান টাইটেলো বা থাম্বনেইলো যেটা দিছি অকটা আর কি। অউ দিলাইছি অকটা, তো অকটার লাগি রানছিলাম আর কি, আমি দেখাইমু নে আপনারারে কিতার মাঝে রানরাম আর কি। বাক্কা সুন্দর একটা ছোটো মোটো হান্ডি আছিল আর কি। তো অউ ছোটো মোটো হান্ডির মাঝে কিতা কররাম, রানরাম, ও একটা ছোটো মোটো হান্ডি। তো ছোটো মোটো হান্ডির মাঝে রানরাম আর কি। আর আমি মনে মনে কইছিলাম যেনে টাইটেলো দিমু যেনে ছোটো মোটো হান্ডির লগে কিলাখান রান্ধইন, কিতা আপনারা দেখউক্কা ওখান থেকে। আমার ছোটো মোটো হান্ডি যেনে, হান্ডি ওখান আমি পাইরাম না বাংলা, তুকাইতে তুকাইতে সিলেটি যেনে হান্ডির কিতা বাংলা তুকাই পাইছি না করি। তো আমার মাইন্ড আর কি চেঞ্জ অই গেছে, চেঞ্জ অইয়া ওটা করছি। বাদে আমার মাইন্ড আইছে যেনে তে ইটা রেসিপির নাম দিলাইমু নে কিতা, মেথি দিয়ে কিভাবে, না সিলেটি তো আমি টাইটেল দিই, মেথি দিয়া কিলাখান কিতা প্রন কারি রান্ধইন, মেথি দিয়া কিলাখান আর কি। আর বাদে আরেকবার আরেকটা প্ল্যান আইছিল, কইতাম যেনে খালি গার্লিক দিয়ে কিভাবে, সরি, খালি গার্লিক দিয়া কিলাখান, ও কিতা শুদ্ধ ভাষা আইও আমি মাতর মাঝে, কিলাখান কিতা রান্ধইন খালি গার্লিক দিয়ে। তো দুই তিনটা আমার মাইন্ডর মাঝে আছিল যেনে কিতা টাইটেল দিমু আর কিতা কিতা করমু, ইটার নাম কিতা দেওয়া যায়, কিতা দেওয়া যায়। আমার মাথার মাঝে কততা আইরো আর যাইরো, রোজা মাইয়া দিনো। সো না পারিয়া কিওতো দিছি, যেটা দিছি এখন কিওতো দিছি। তো দেখতা পাররা, ইতা তো আর হিকাইবার কিচ্ছু জিনিস নায়। আসলে আমি যেছা লাখান যেছাতা রান্ধিলাই, আপনারা দেখতা পারছইন মনে হয় আমার ভিডিওর মাঝে কয়েকটা। অত স্টাইল করি আমি রান্ধি না, অত কিতা করি আমি রান্ধি না। আমি আর কি নর্মাল, যেটা আমার অখন যেনে ভয়েস ওভার কররাম, ইস্তার রেডি কররাম, ওই দেখো হান্ডি বাসন, মাতরাম আর ইস্তার রেডি কররাম আর কিতা কররাম আর কি, মাতরাম। তো আমার ভিডিওর মাঝে অত স্টাইলর কিচ্ছু নাই, বলতে কুনতা নাইও। আমি যেলাখান আছি নর্মাল ওলাখান সবতা আমার ভিডিওর মাঝে আর কি, অত কিতা নাই যেনে স্টাইল করতাম অইব বা কিতা করতাম, ইতা কিচ্ছু নাই আমার মাইন্ডর মাঝে। তো ওটার লাগি থুড়া আজকে গফ কররাম আর কি। আর ইটার মাঝে তো আর কিতা রান্ধার কিতা দেখাইতাম, কিচ্ছু নাই। সো ওগুনো মাতবার লাগি আজকে আমি ভয়েস ওভার করছি। যদি আমার ভিডিও ভালা লাগে, কিতা করবা আপনারা? হইলেও সাবস্ক্রাইব তো আর আছইন, ও করা তো আর আছইন, যারা নিউ আছইন তারা তো করবাউ। লাইক দিবা, কমেন্টস করবা, শেয়ার করবা ফ্যামিলি অ্যান্ড ফ্রেন্ডসর লগে। সো আজকে ভিডিওটা ইলাখান কিলাখান ওলাখান কিলাখান অইছে আপনারা জানাইবা। আর ভালা অইছে নি আমার কিং প্রন যেটা রানছি, শ্রিম্প যেটা রানছি, একটা ভালা অইছে নি, মজা অইছে নি আপনারা জানাইবা। আমরার কাছে মজা লাগছে, সেহরিত খাইছি, মজা লাগছে। সো সকল ভালা থাকবা, ইগনোর করবা আমার নয়েজ, এর কারণে আমি এখন ইফতার রেডি কররাম আর মাতরাম আপনার লগে। সো সকল ভালা থাকবা, খুশি থাকবা, রমাদান শেষ অই যার আসলে, সবে বেশি বেশি করি দোয়া করবা আমরার লাগি, আপনার লাগিও আমার থাকি দোয়া রইল। তো আজকে ও পর্যন্ত থাকবো। আর শেষ করি দিমু আমার ভিডিও। সকলর লাস্টে দি দেখবা কিলাখান অইছে আসলে। পয়লা দেখতে কিলাখান লাগছে, পয়লা দেখতে যে সুন্দর লাগের, দেখউক্কা যে সুন্দর কালার একটা বার অইছে। বাদে যে সময় মাঝখানো, যে সময় থুড়া কি আমি শিয়া পানি দিছি আর কি থুড়া। মানে, বাদে দেখবারে কিলাখান অইছে, আর একবারে লাস্টে দেখবা আরো লাখান অইছে। আসলে যে সুন্দর অইছে আর যে মজা অইছে, যে জিনিস দেখতে সুন্দর, অউ জিনিস খাইতেও মজা। তো দেখবানে কিলাখান অইছে, জানি না কিলাখান বাদে অইগেলো, কিতার লাগি ওলাখান কালার অইছে। আসলে ই কালার আমার গেছে এক জররাও সুন্দর লাগছে না, এক জররাও ভালা লাগছে না। সো লাস্টেদি যে সুন্দর কালার অইছে, মাশাআল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, মজা অইছে। সো সকল ভালা থাকবা, খুশি থাকবা, হ্যাপি থাকবা, আমার লাগি দোয়া করবা। আল্লাহ হাফিজ, আসসালামু আলাইকুম।